लास्सो, जम्मादान फ्याफुल्ला, जय मसीह। चु धुइरी ङाइ ह्राङनीला ओन्छाङरी तिनी, ङाच्छारेम ह्राङनीला जम्मान तामाङ य्हुल्बाला गुङरी, तामाङ जाति, तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङा आखे आबा, अगु आबाला गुङरी ङाइ तिनी ह्राङनीला ओन्छाङ साँचो परमेश्वरला बारेरी, अनि परमेश्वरला आनन्दला साँचो सत्य ग्यालामला बारेरी ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम सुङ्गे म्हन्बा मुला। चु धुइरी ङाइ ह्राङनीला गुङरी विशेष लसी परमेश्वरला बचन बाइबल धर्मशास्त्रला न्हङला किताब गिकग्याम चु व्हाइला किताब भिमुला, अथवा नेपालीरी चा भजन संग्रह भिमुला। थे किताबग्यामसे ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम घोना लइ म्हन्मुला। चुरी पाङ्बा मुला, साँचो ताङ्बा अथवा सेमहेन्से ताङ्बा ग्यालामला ताङ्बा ताम चा तिग हिन्ना भिबा तामगदे ह्राङनीदा ङाइ सुङ्बारी, ह्राङनीदा ङाइ थेःना लबारी, ह्राङनीदा ङाइ घोना लबारी चुरी खबान मुला। तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी य्हाङ तामाङ जाति अथवा तामाङ य्हुल्बा, म्हि य्हुल्बा, जम्बुलिङला जम्मान म्हि य्हुलसे चा शान्तिदेन आनन्द तिग लसी याङ्ला भिबा तामला बारेरी ङाइ ह्राङनीदा पाङ्गे लमुला। अनि थेनोन तामरी पाङ्तोःमा चुरी परमेश्वरला छोन्बो बचन व्हाइला किताब 1 अध्यायग्यामसे ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम पाङ्गे म्हन्जी। चुरी पाङ्मुला, ताङ्बा सत्य ग्यालाम। ताङ्बा सत्य ग्यालाम चा तिग हिन्नोम, तिनी ङाइ ह्राङनीदा पाङ्गे लमुला। अनि चुरी ह्राङनीला ङोन्छाङरी परमेश्वरला बचन बाइबलला किताबग्याम चु व्हाइला किताबला अध्याय 1ग्याम ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम सुङ्गे म्हन्जी। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, जुन म्हि नइबा गे लबा म्हिला सल्लाह ङ्यान्सी आभ्र, पापीगदेला तामरी आभ्र, ओच्छे परमेश्वरदा आतेन्बागदेदेन छ्याम ढिक्सी आभ्र, थे म्हिसे परमेश्वरग्याम मोलम याङ्ला। तर परमेश्वरग्याम थे म्हिसे मोलम याङ्ला भिसी चुरी सुङ्बा मुला। अनि चु बचनग्यामसे ङाइ ह्राङनीदा उत्साहदेन ताङ्बा ताम चा चु पाङ्गे लमुला। तिनी जम्बुलिङरी ल्हानान थरीला म्हिगदे, ल्हानान थरीला संगतदेन संगतिगदे मुला। तिनी य्हाङ खाल्ला संगतरी भ्रमुला मुला, तिनी य्हाङ खाल्ला संगत लसी भ्रमुला भिबा ताम य्हाङसे घोतोःमुला। ज्योज्यो आले नाना आङागदे, ह्राङनीदा ङाइ चुग्यामसे पाङ्बारी छ्याइबा चा ताम चु हिन्ना कि तिनी य्हाङ म्हि य्हुलसे यदि साँचो शान्ति, साँचो आनन्द याङ्बा हिन्ना भिसम, साँचो सत्य थार्बाला जुनी पिन्बा, आनन्दला जुनी पिन्बा ग्यालामरी भ्रतोःला। तिनी ल्हानान म्हिगदे चु जम्बुलिङरी नइबा गे लसी भ्रबा, न्होङ्बा ताम लसी भ्रबा, आज्यबा ताम लसी भ्रबा ग्यालामरी भ्रबासे लमा अशान्ति, अधर्म, लडाइ, झगडा, अनि गिकसे अर्गुदा घृणा लबादेन हेला लबा तामगदे थोन्बा मुला। तर चुरी परमेश्वरला बचनसे पाङ्मुला, जुन म्हि ओह्रङ्बा नइबा ताम पाङ्सी आभ्र, अनि आतोःबा ताम पाङ्सी आभ्र, थे म्हिनोन साँचो अनि सत्यला ग्यालामरी भ्रबा म्हि हिन्ना भिसी पाङ्मुला। थे म्हिसे साँचो ताङ्बाला ग्यालाम, शान्तिला ग्यालाम याङ्ला भिसी पाङ्बा मुला। अनि ओह्रङ्बा म्हि चा परमेश्वरला ठिम, परमेश्वरला व्यवस्था, परमेश्वरला बचन अन्छार भ्रला। थे म्हिसे चा धिन म्हुन थेला बचन अन्छार मनन लला भिसी सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा ओह्रङ्बा म्हि चा चुह्रङ्बा खाल्ला तला कि, अनि एकदमनोन स्योङला कुनीरी सूबा धोङ ह्रङ्बा तला। स्योङला कुनीरी सूबा धोङ ह्रङ्बान तला भिबाला अर्थ चा चु हिन्ना कि, जुन म्हिसे चा जुन गे लला, थे म्हि चा हरेक गेरी सफल तला। तिग्दा भिसम स्युदै मुबा ग्लारी सूबा धोङ, स्योङला कुनीर सूबा धोङ चा खाइमैनोन खार्सी आनि, थेला बा खाइमैनोन आताइ, अनि थे चा ह्राङला सिजनरी, ह्राङला ऋतुरी चा थेसे ल्हानान फल रोबा तमुला। थेह्रङ् लसीन जुन म्हिसे परमप्रभु परमेश्वरला बचनरी भ्रला, जुन म्हि परमेश्वरला बचन अन्छार गे लला, थे म्हिला जीवनरी चा ओह्रङ्बा खाल्ला शान्ति, आनन्द, जुकजुकला जुनी याङ्ला भिसी चु बचनसे तिनी य्हाङदा सल्लाह पिन्मुला। तर नइबा गे लसी भ्रबा, य्हो लसी भ्रबा, फट्टा ताम पाङ्सी भ्रबा, आज्यबा गे लबा, छिमेकरी खिम्जेरी म्हिदा हेला लबा, घृणा लबा, फट्टा ताम पाङ्बा, चुह्रङ्बा खाल्ला तामगदे लसी भ्रला, थे म्हिला चा जीवनरी चा अशान्तिसे घेरब लबा, अशान्तिला धोपधोपला नाङसलसे घेरब लबा तमुला। थेतबासेलमा थे धोपधोपग्याम फेबाला लागिरी य्हाङला जीवन सुख शान्तिदेन आनन्द याङ्बा लागिरी चा तिनी य्हाङसे परमप्रभु परमेश्वरला बचन अन्छार भ्रतोःला। थे बचन अन्छार चा य्हाङला जीवन चा सदन सोतोःला, अनि बितब लतोःला। थे म्हिला लागिरी चा परमप्रभु परमेश्वर चा औदिन ताङ्बा तला। थे म्हिसे चा परमप्रभु परमेश्वरग्यामसे, स्वर्गग्यामसे स्वर्गला मोलम, स्वर्गला आनन्द, स्वर्गला सुख शान्ति चु ल्हुइरीनोन थेसे अनुभव लम्याङ्ला। थेह्रङ् तबासे लमा तिनी ह्राङनीसे चु बचन ङ्यान्सी, चु ङाला तुन्बा बचन सान्सी ह्राङनीदाएनोन सेमरी शान्ति याङ्बा सेम मुला, आनन्दला जुनीरी भ्रबा सेम मुला, सदन ज्यबा तबा सेम मुला भिला भिसम, तिनी ह्राङनीसे चु बचन अन्छार भ्रबारी तयार तस्युगो। थे शान्तिला ग्यालाम, थार्बाला ग्यालाम, जुनी पिन्बा ग्यालाम, आनन्दला ग्यालाम, ताङ्बाला ग्यालाम चा गिक जेन प्रभु येशू ख्रीष्ट मुला। थेला लागिर चा ह्राङनीसे निरन्तर परमेश्वरला बचन अन्छार सान्बारी ह्राङनी तयार ततोःमुला। प्रभु येशू ख्रीष्टसे सुङ्बा मुला, जम्बुलिङरी फेप्खसी तिनी य्हाङदा थार्बा पिन्बा अनि सत्यला ग्यालाम अनि जुनी पिन्बा चा ङानोन हिन्ना भिसी सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा ह्राङनीसेनोन थार्बाला ग्यालाम, सत्यला ग्यालाम, जुनी पिन्बा ग्यालाम ङोसेबा हिन्ना भिसम, येशू ख्रीष्टसे विश्वास लस्युगो। जम्बुलिङला जन्जालग्यामसे, जम्बुलिङला दुङालग्यामसे, जम्बुलिङला आज्यबा तामग्यामसे ह्राङनी तिनीन फेस्युगो भिबा ङाला अनुरोध मुला। ह्राङनी जम्मादान परमप्रभु परमेश्वरसे मोलम दोन्गै। लास्सो, जय मसीह, फ्याफुल्ला। लास्सो।